بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрин тарс чна давамарзава. Агакьнава чун Аллагь Тааладин тӀварарини ва сифетрин арада вуч фаркъ ава. Сад лагьайди, яни Аллагь Тааладин тӀвар кьурла Аллагь Таала къалурзава, ва гьакӀни гьар са Аллагь Тааладин тӀварцӀе сифет авайди. Ва гьар са сифетда Аллагь Тааладин тӀвар авай туш. Яни тӀварцӀи Аллагьни къалурзава ва Аллагь Тааладин сифетни къалурзава. Амма сифетди тӀвар къалурзавач, анжах Аллагь Тааладин качество я, махлукь тушир, Аллагь Тааладикай са чӀавузни хкат тийизвай, даим яз гьадахъ галай. Мад тикрарзава, яни гьар са Аллагь Тааладин тӀварцӀе сифет авайди я, гьар са сифетда тӀвар авай туш. Мисал яз, Ал-Азиз Аллагь Тааладин тӀвар я ва иззат сифет ава. Амма Аллагь Тааладин сифетар, месела, гъил, кьве вил лагьайла, ина тӀвар акъатзавай туш. Ва пуд лагьай фаркъ: Аллагь Тааладин тӀварара фиил, глагол акъатзавай туш, амма сифетра акъатзавайди я. Мисал яз, Аллагь Тааладиз флан кӀвалах, флан амал такӀанзава. Яни такӀанвал сифет акъатзава. Кьуд лагьай феркьни: Аллагь Тааладин тӀварарал чна эвер гузва, дуьа ийизва: «Я Рагьим». Амма сифетриз «Я Рагьмат» лагьана, им ихтияр авай туш, диндай акъатзавай куфр я, акӀ дуьа ийиз ихтияр авач. Амма Аллагь Тааладин сифетралди тавассул жеда. Месела, я Аллагь, ви рагьметдик кутуна зун женнетди ту. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: أعوذ برضاك من سخطك. Я Аллагь, за тавассул ийизва, яни ви разивилин сифетдалди за ваз дуьа ийизва, я Аллагь, вуна зун ви ажугъдикай зун хуьх лугьудай. Муслима гьадис я. Вад лагьай феркь: Аллагь Тааладин тӀвараралди чавай чи аялрал тӀвар эциг жезва, месела, Абдуллагь, Абдуррагьман, амма сифетрал эциг жедач, месела, Абдуррагьмат. Амма Аллагь Тааладин тӀварарал ва сифетрал кьведални кьин кьаз жеда, месела, والله وعزة الله. Мисал яз, Аллагь Тааладин иззатдал кьин кьун, Аллагь Тааладин каламдал кьин кьун. Вучиз лагьайтӀа ибур Аллагь Тааладин сифетар, качествояр я, махлукь тушир. Аллагь Таалади вичи лагьайвал, Аллагь Тааладиз гуьзел тӀварар ава лугьузва, гьа тӀвараралди Аллагь Тааладиз дуьа ая. Гьикьван гуьзел я тукӀвазва. Яни инсандиз Рагьим тӀвар ава, амма рагьим тахьун мумкин я. Яни Ар-Рагьим тӀвар ава Аллагь Тааладиз. Яни Аллагь Тааладиз рагьмет ва рагьимливилин сифет ава. Ал-Къадир тӀвар ава ва ам къудратлу я, алакь тийизвай са шейни авай туш. Идалай кьулухъ чна тарихда хьанвай виридалайни бидат агьли фиркъаяр, дестеяр, чи Агьлу Сунна вал Жамаадин фундаментдиз, акъидадиз, тӀварар ва сифетрин месэлайрани ва гьакӀни имандин месэлайра ва амай месэлайра акси акъатнавай фиркъайрикай рахада чун. Тарихда сад-садан гуьгъуьналлаз килигна хьуй: хаварижар я, рафизияр я, къадаритар, муржиитар ва жагьмитар я. Ва идалай кьулухъ атанвай хилер, яни бидат агьлияр, фиркъаяр вири гьа и вад фиркъадиз хквезвайди. Эсас и вад я. Эвелни-эвел акъатнавайбур хаварижар я, Усманаз, Алидиз, Аллагь рази хьуй абурулай, кафирар лагьана ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام эмирдалди Алиди абур вири яна кьена телеф авур тир. Вучиз лагьайтӀа ибур гьукуматдин хиве авайди, яна йикь лагьанвайди Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, гьинлай акуртӀани хаварижар. Вучиз лагьайтӀа виридалайни зарар, фитне ийизвай инсанар я, гьи кьил-гьа кьил тарихда. Ахпа рафизияр акъатайди я, Али ибн Аби ТӀалиб эвела халиф хьана кӀанзавай тир, гьатта бязибуру Алидиз гьатта илагь лагьайди, Аллагьди кьирай абур. Ахпа ахирдай гьи сагьабияр амаз къадаритар акъатайтӀир, яни къадар инкарзавайбур я. Ва абурукай бязибуру гьатта Аллагь Тааладиз са кӀвалах жедалди чизвай туш лугьузва. Аллагьди кьирай ихьтин фикирар лугьузвайбур. Аллагь Тааладиз са шей жедални чизвайди я, гьи лагьай кьулухъни чизвайди я, سبحانه وتعالى. Ахпа адалай кьулухъ муржиитар акъатайтӀир, амал имандикай хкудзавайбур. Яни анжах тестикьарун амал тахьайтӀани. Абурукай бязибуру анжах мецел лугьун бес я лугьузва. Яни абурун гафара мунафикьарни мусурманар жезва, سبحان الله. Ва абурукай бязибуру рикӀиз чир хьун Аллагь авайди бес я лугьузва. Яни шейтӀан, Абу Лагьаб ва Абу Жагьл, Фиравун, вири мусурманар я. Ва бязибуру лугьузва хьи, рикӀивди ва мецелди тестикьарун бес я. Яни келима шагьада лагьайдалай кьулухъ, ахпа вуч авуртӀани адаз зиян жезвач лугьуда. سبحان الله. Вучиз лагьайтӀа абурун чӀуру гафарикай сад язва, иманда я хкаж жезвай туш, я тӀимил жезвай туш, зайиф жезвай туш. Ва вад лагьай виридалай пис бидат агьлияр и десте жагьмитар я. Жагьм ибн Сафван Самаркъанди лугьудай инсандин гафар гваз къвезвайбур. Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар инкарзавай тир. Ва умметдин алимри вирида са гаф яз лагьанвай тир, абур кафирар лагьана. И чӀуру хилер садни авачир Абу Бакр Умаран девирда, رضي الله عنهما. Ахпа Умар шагьид хьайила кьулухъ кьил хкажна фитне агьлийри, шер агьлийри. Ва гьи эсас гьи вад хел гьабурулай чкӀанвайди ахпа муькуь хилер. Ва, إن شاء الله, чун рахада, суфийрикай рахада, ашарийрикай рахада, гьабур вуч лугьузва ва أهل السنة والجماعة-ди вуч лугьузва тӀварар ва сифетрин месэлада. إن شاء الله. Икилишин текрар хъийин са сад, са сад. Эсас, месела, хаварижри, أهل السنة والجماعة-ди асулдиз акси акъатна месела вуч тир? Чна кьибледихъ элкъвена калима шагьада лугьузвайди ва капӀзавайди, гьатта чӀехи гунагьар аваз хьайитӀани такфирзавай туш, кафир лугьузвай туш. Амма абуру чӀехи гунагьдин сагьибдизни кафир лугьузвай тир. Ва рафизийрин чи أهل السنة والجماعة-диз Аллагь Тааладин диндин акси акъатзавай месела вуч тир? Абуруз сагьабияр дакӀанзавайди. Гьатта са тӀимил сагьабайрилай гъейри амайбур вири кафирар лагьанва. Гьатта бязибуру Аллагьдиз кьирайбур Алидиз илагь лугьузвай тир. Ва Алиди абур цӀай яна кана вири телеф авурди. Тарихда квез чизва. Ва амма пуд лагьай чӀуру хел тир, къадаритри вуч лугьузвай тир? Яни чна أهل السنة والجماعة-ди лугьузвайди хьи, инсанрин амалар гьакъикъи гьабур чпи ийизвай амалар я. Ва инсандиз къудрат авай амалар кьилиз акъуддай, ва гьакӀни чпин кӀанивилел жезвай кӀвалахар я, чпин ихтиярдал жезвай кӀвалахар я. Ва Аллагь Таалади гьабур чебни халкьнавайди, чпин амаларни халкьнавайди, чпин къудратарни халкьнавайди, ва гьабурун кӀани такӀанни ихтияр, выборни инсанрин. Амма къадаритри вуч лугьузва? Инсанрин амалар Аллагь Тааладин кӀанивиляй жезвай туш. Яни Аллагь Тааладиз инсанри чпин амал авурла кьулухъ ахпа чир жезвайдалда. Ва амма кьуд лагьай чӀуру хел тир муржиитри вуч лугьузва? Имандин месэлайрал أهل السنة والجماعة-ди лугьузвайди хьи, иман гаф я мецел лугьузвай, бедендин амал я, рикӀин итикъад, рикӀикай хкатзавай фикир, акъида я, тӀаатдал ибадат ийиз, ийиз, иман хкаж жезвайди, мягькем жезвайди я, гунагьрал, асивилелди тӀимил жезвайди, зайиф жезвайди я. Амма муржиитри лугьузва хьи, амалар имандикай туш. Калима шагьада лагьайла кьулухъ вуч кӀантӀани авурай, гьихьтин гунагьар кӀантӀани авурай, ада иман лугьузва Абу Бакр Сиддикьан иман хьиз я. Яни иман тӀимил пара жезвай туш, амма са шейилда. Яни калима шагьада лагьана, зина, эрекь хъвана, чехирвална, пьянствовать авурбайди Абу Бакр Сиддикьа галаз сад я лугьуда. سبحان الله. رضي الله عنه. Ва вад лагьай эхиримжи бидат агьли, виридалай чӀуру хел тир, жагьмитри вуч лугьузвай, Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар инкарзавай тир. Амма أهل السنة والجماعة-ди Аллагь Таалади ва Расулди вичел эцигнавай тӀварар ва сифетар тестикьарзавайди, сабит я лугьузвайди, кьабулзавайди. Тагьриф, таътил, такйиф ва тамсил галачиз. Яни Аллагь Тааладин тӀварар са буква инихъ-анихъ дегишарзавач, гьикӀ аватӀа гьакӀ лугьузва. Ва адан манани чӀурзавай туш, таъвилар авуна, ва яки тафвид авуна, яни мана заз чидач. Араб чӀалал кьван ачух-ашкара я, Къуръан ачух-ашкара я. Гъавурда акьазвайди, араб чӀалал вуч лагьайтӀа чаз чизва. Амма чна такйиф ийизвач. Яни гьикӀа, месела, Аллагь Таала рахазва лагьайла, гьикӀа и суал гуз гьарам я, и суалар гузвай туш. Ва гьакӀни тамсил ийизвай туш. Аллагь Тааладиз ухшар гъизвач са махлукь, са шейни. Аллагь Тааладин сифетдикай рахадайла, вичиз гьикӀ лайих ятӀа гьакӀ лугьузва سبحانه وتعالى. Аллагь Таалади вуч лагьанвай: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар авай са шейни садни авай туш, ва ам гьар са шей ван къвезвай, аквазвайди я. Фикир гузвани? Ван къвезвай, аквазвайди я, амма са шейинизни, садазни ухшар туш лугьузва. Яни инсандизни ван къвезва, аквазва, инсандиз ухшар туш ам. Яни за Аллагь Тааладиз ван къвезва, аквазва лагьайла, за махлукьатриз ухшарнава лагьай чӀал я? Ваъ. Бес гъил лагьайла, агь, махлукьатриз ухшарнавачиз лугьузва. Гьанални гьи месэладал хъша ман ва? Эхь, и махлукьатриз ухшар туш. Вичиз гьикӀ лайих ятӀа гьакӀа. Субгьаналлагь. Иншаллагь, и месэлаяр ачух ва дериндай рахада. Вассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь.